Эрткен дыштаныр хонуктарда Кызылдың Иван Ярыгин аттыг спорт комплекизинге Тываның Чазааның болгаш Дээди Хуралдың аразынга баскетбол маргылдаазы болуп эрткен. Тодазы-биле Альберт Алдын-оол. Тываның Чазаа биле Дээди Хуралдың командалары аразында эш-хуу оюннар эрттирери чаагай чаңчыл апарган. Бо-даа чылдың бир дугаар спортчу ужуражылгазында баскетбол маргылдаазын эрттиргеннер. Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оолдуң командазынче ооң оралакчылары болгаш сайыттар кирген. А Дээди Хуралдың командазының өзээн депутаттар тургускан. Чазак командазының капитаны Шолбан Кара-оол школачы чылдарында-ла баскетболга республиканың үш дакпыр чемпиону, ынчангаш ол дээрбекче часпайн октагылап, командазынга удаа-дараа саннарны эккеп турган. Маргылдаа ортан кирип турда, саннар бирде аразы ырап, бирде деңнежип турган. Дээди Хуралдың төп ойнакчызы Каң-оол Давааның командазы база тиилелгеже чүткүлүн, демниг оюнун көргүскеннер. Суббота хүннери дээрге-ле культурлуг болгаштың демги спорт-массалыг ындыг ажылдарын болза эрттирер ужурлуг деп бис ынчан чугаалашкан бис, ынчап бээрге ам аргалыг болза эрге-чагырганы удуртуп баштап турар кижилер бодунуң чижээ-биле ону эрттирзин деп шак ынчаар шиитпирни болза үндүрген бис. Ынчангаш бо хүн суббота, суббота хүнүнде болза бис мындыг маргылдааны болза организастап эрттирип турарывыс бо. Эрттирип турарывыс болза база анаа эвес, чүге дээрге 2015 чыл дээрге-ле ам бистиң алдарлыг чаңгыс чер-чурттуувустуң, Россияның Маадырының болза Сергей Күжүгетович Шойгунуң болза юбилейлиг чылы-дыр. Шак мындыг чүве болганда ам бистер аргалыг болза Сергей Шойгунуң ады оон-даа нептереп, оон-даа болза деткимчени болза алзын деп бодааштың болза, Сергей Шойгунуң адынга болза аңгы-аңгы маргылдаалар эрттирбишаан. Ну, кол-ла чүве дээрге харын ам Шойгу дээрге-ле биске херек. Ынчангаштың болза уруг-дарыывысты канчаар азырап алырывыс, өстүрүп алырывыс дээрге-ле ооң чижээ-биле болза эки өөредип, эки болза базымнарны көргүзүп, көрүңерден, сен база Сергей Шойгу ышкаш кылдыр бооп болур сен деп чүнү чугаалаары дээрге-ле ам хөй чижектер херек-тир ийин. Эш-хуу ужуражылганың түңнелинде Чазактың командазы 5 сан ажыр киир октааш, 23:18 тиилелгени чаалап алган. Чазак даргазының идип үндүргени-биле Кадык хүнүнге тураскааткан маргылдаавысты хоорайда хоочуннар болгаш организацияларның маргылдаан эгелей бердивис. Ыяк бо бир дугаар оюнда болза Чазак биле Дээди Хуралдың оюнунда болза бистер Чазактың демниг командазынга болза 4 санга уттуруп алдывыс. Ам-даа алды команда ойнаар дээрге, ам ойнакчыларга болза чедиишкиннер күзеп, аныяк-өскенни болза, чонувусту болза кадыкшылче кыйгырып турар-дыр бис. Тываның Чазааның болгаш Дээди Хуралдың командалары спорттуң массалыг хевирлеринге хандыкшылды боттарының үлегер-чижээ-биле суртаалдап, моон-даа соңгаар мындыг хевирлиг маргылдааларга киржирин дыңнатканнар. Альберт Алдын-оол, Шааннак Буянды, Арбай Данзын-оол, «Медээлер», Тыва черде.